Ааит, Қьалашь Аҳмеҭбеи. Ҭаиар ԥашьа. Ԥхыӡла избаргьы хасҵарымызт, ас иаалырҟьаны усыс рсуқәыжьт. Исаашьахаз удыруандаз, Қьалашь Аҳмеҭбеи. Иуаашьахазаалакгьы, саҳҭынра унаҭа, уара усасуп сара сзын. Бзиала уаабеит, Ҭаиар. Иҭабуп, Қьалашь Аҳмеҭбеи. Ас еиԥш амшын агәы аныбааԥсу ахылара. Амшын ҭынчхаанӡа ҳәа сааԥшызҭгьы, иара џьара шәҟынӡагь сзаарымызҭгьы, Қьалашь Аҳмеҭбеи. Аллаҳ уихьчеит. Аллаҳ симыхьчаӡеит, Қьалашь Аҳмеҭбеи. Уаҳа дыҟаӡам Ҭаиар ԥашьа. Аӡыхәашь дарҭеит, акы даԥсамкәа дхырҵеит. Узаԥсоу акәымзааит, Ҭаиар. Агәыԥжәара уҽоумҭан. Мышқәак уажә раԥхьа ар насыжәҵан, саб ихаан аахыс иҳарҳаз зегь сымырх, сқыҭақәа амца рыхрыжьит, саргьы саанкыларыз исыхьӡом. Аллаҳ еснагь ԥсыцқьала имаҵ зуан, аха. Аллаҳ иакәӡам зымаҵ ууаз, Ҭаиар. Аимпериа асулҭанцәа ракәын. Уаргьы уԥашьоуп, Қьалашь Аҳмеҭбеи, Аҟәатәи аԥашьа. Ус исышьҭоу шәарҭ Османаа шәоуп. Аԥсҳа, Аԥсны аҳ ауп сзырдыруа саҳәахда. Уадеирак уалахәымзар, урҽеишьа ҳҽаԥҭаршәа. Иҵабыргыҵәҟьан, исхарҳәогьы ыҟаӡам, Қьалашь Аҳмеҭбеи. Сҭампылҟа неишьак сымаӡам, аха асулҭан иҟны уаҩ иҭасҳәаша уа сымоуп. Селим Сулҭан иубац иакәӡам. Аҿаԥла ис, аҳҭынра ду иахьа ԥшәымас ихагылоу Делавер ԥашьа иоуп. Асулҭан иҳәсақәа реиҳабы Валиде Емине даԥсуа ҭыԥҳауп. Аизыҟазаашьагьы бзиоуп. Валиде Емине агәырҩа хьанҭа лымоуп, Қьалашь Аҳмеҭбеи. Агәырҩа? Лԥа дыршьит. Лԥа дыршьит уҳәоу? Руа дарбану? Ришьаҭ дыршьит хәынгарыла. Ришьаҭ. Ришьаҭ. Дырхеит. Селим Сулҭан хара дышзымнеиуаз аҳҭынраҿы зегьы ирдырит. Ришьаҭи Делавер ԥашьеи изуамызт. Уи сулҭанс даныҟала, имаҵура шицәыӡуаз, акнаҳара шизыԥшыз идыруан Делавер. Уи ҟамларц азы. Имҩа даԥыригеит ахәымга Делавер. Ишԥаҟалеи? Ришьаҭ ԥсаҭа бзиа ашәарыцара бзиа ибон. Акырынтә ҳаицышәарыцеит. Ҩымчыбжьа раԥхьа иҩызцәақәак иманы деиҭасызнеит. Карадаг ашьха ҳхалан, гәыԥ-гәыԥла ҳҽеиҩаҳшт. Ришьаҭи сареи ҳаицын. Ҳаҩхаа ҳҭаланы ҳашнеиуаз, ҳамҩа кны итәахьаз ацәгьауаҩы саԥхьа игыланы инеиуаз Ришьаҭ деихсит. Ахысра ҟазҵаз сиашьҭит, акырынтә сиашьҭахысит, аха дысзаҿамкӡеит. Схынҳәны санааи, Ришьаҭ ԥсаҭа бзиа иԥсы ихыҵхьан.